मारो तो सो मन कर रियो कि अणी खार पुर के यां घूम्या करूं बार बार। हाँ यार, कई जोरदार खार पुर आई रो है। अरे आज तो छुट्टी भी राखी दी, आपणे जो हुरियो घूमांगा, आको दिन मजा लांगा पाणी में। का रे पेमलिया, धन्ना, थाई कई की छुट्टी आज? अरे आज तो पाणी पड़ी रियो नी घणो ज्यादा, नदी नारा उफान पे, ये सब स्कूल की छुट्टी हुई है यार। अरे बोले, मैं तो खार देखवा आया। तो आको दिन आनंद लोगा मतलब थी पाणी को, है? हाँ, आज तो उड़ी जा पटका रो आनंद ले लांगा खार को। फिर दा, ले थार पे मोबाइल है, सेल्फी खींच। पर खार भी आणो सावे, ने लाका भी स्टेटस पे। अरे अब्बार फोटो लीने स्टेटस ने स्टोरी बनावा देगा अभी खार की। ए धन्ना, ई दांत मत काढ़, पूरा मुंडा पे दांत ही लगे रहा थारे। ए पीरे रेवा दे, थारे पा मोबाइल है पूरा गाम में। सेल्फी लेवाई की तो नानो मारे दांत की गिरो है। थारे तो दांत ही पीरा पड़ी रिया ने, मूं तो कई गिरी रियो। ए सोरा, पास में खार में जाई पड़ोगा। अशा के नवा खार थी देखवा आया काई? ने का रे, एक एक वेंत का सोरा सोरी करते स्कूल जावा की टेम में या फोटो खींचे रे का रे। थारा भाई जी होदता फरियो काम में। ए सोरा धन्ना। अरे बा, मैं भाई जी तो मालूम है कि मारी स्कूल की छुट्टी है। मैं तो घर से की ना आया था, खेलवा जाई रो। अरे, थारा भाई जी तो छुट्टी की मालूम है रे, पर वो तो घरा घरा में होदतो फरियो है, न गारा दी रियो तो, ये सोरो हाड़ो खड़ा कटे गयो। अरे बा, आज तो मारी छुट्टी है, आज को तो नी माय खेलवा नो ने खार नी देखा तो कई करवा दो जी, यूं ही माय घर में बेड़ो, घर में नी मामी तो। अरे पीरिया, तू तो आधो खापरो नी कर रहा है, या खार के लिए नी बैठो। टीविया में हुणता रहा भी नी कि तराव में, नदिया में सोरा सोरी यो जावे देखवा, जमा डूबी जावे। तो हमजाणो सावे अणा है कि यां और फोटो खींच रो, सेल्फिया खींच रो ना घंटे तू। देऊंगा लाकड़ी की बारो कर दूं माथा में। ओ बा, अणा सोरा सोरी मूं लीने नी आयो है। मूं आयो उनती पहले ही यही था ही तो। फोकट मारो नाम तो जोड़ दो मत, अणा कने लावा मेला में। मूं तो एकलो आऊं ने एकलो जाऊं। ए धन्ना, ए पेमलिया, थाई दोई की थारे भाई जी खेवा देख, के यां खार आवे नी ती खार के यां पाटे दी नी आवे। ने पीरिया, थारी भी खेवा थारी भाई है, के सोरा सोरी के अंडे फोटो खींचे में खार में कोई पड़ी गई था, उनको नाम आगा। डब डब, तू डब तो सही। ओ बा, अणा सोरा मूं लीने आयो कई, थाए ठिकाणो तो पड़े कोन ने। मूं तो आयो वंती पहले ही सोरा सोरी एक खार देखी रहा था ही। मारो नाम तो लेवा लेवी कर दो ही मत कि मूं लीने आयो वणा है। का रे पेमलिया, छुट्टी कही है, घर पार्टी लगा तो फरियो तू। तो घर रेवाई गयो तो नी? और पड़ी करी जाएगा तो वो लेना देना पड़ी जाए। घर रेवा की मत खोना है तो। पार्टी रेवाई गई तो ना तो खार कुड़ा पे। लाड़ी, ये सोरा सोरी गण की हुणे कौन देगा आजकल? बा, थी बोलो मत। एक तो अणा सोरा सोरी है खार बतावा लाया थी। थाने क्यों लेना है खार देखी ने आवा। काओ दिया पे खापरा वही है ना, सोरा सोरी की तो होसो नी होसो। थाए तो दो चार दिन जीवणो, अणा सोरा सोरी की उम्र ही गई यार। पड़ी करी जाएगा तो। ए लाड़ी, मारो नाम तो लीजे ही मत। मूं थोड़ी लायो ना सोरा सोरी है। थारा सोरा सोरी थाती एवरे ही नी रिया ना, मारो नाम ली री है। मारी बात मान रे कई? मारे खेवा ते आया कई यहाँ? थी तो बोलो ही मत माँ। जदी भी बात करो, बोमरी भी सोटो थी। सोरा पेमलिया, ए धन्ना, साली पड़ो घरे। हाल तो अभी खार देखणो हो रियो था के। सालो हर को घरे। दर्शकों, पाणी को टेम चाली रो है। खार पुर न नदी नारा उफान पे ही जाए। सोरा सोरी नदी नारा देखवा बले ना फोटो खिंचावा मत जावा, तो ध्यान राखो वणा को। ना दूसरा सोरा सोरी नगे ही जानी, तो वणा है लड़ा लड़ी करने घरे मोकलो।